Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻE hoko atu ai pē ia te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fekumi ʻa tātou ki te agaaga maʻuli fakafenua ʻo te kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna kua maʻuli ʻi Kaletonia nei. ʻE au fakaafe atu koutou ʻi te lakaga ʻaenī ke tou fakatahi pea mo te faipule ʻaenī ʻo Hihifo, faipule Atonio Takahake Taʻofifenua, ʻi te kolo ʻaenī ko Iaue. Faipule Atonio Taʻofifenua, ʻe au fakaʻapaʻapa mo fakamālō atu. Mālō tou maʻuli, mālō tau kātaki pea mo te fua kavega pea mo tau tali lelei foki ia te fakaafe kua fai mai kiā koe ʻi te ʻaho nei. Foki. Mālō Soana ia te kātaki pē ʻi te hoʻatā nei pea mo te ʻofa pē ʻa te ʻAliki, tuku mai foki ke feala he tā felāveʻi ʻaenī ʻaho. Tuku mai pē muʻa Soana he ni ʻu kiʻi minuta ke fai atu pē muʻa he fakaʻapaʻapa ki te kāiga ʻe mamata mai. ʻE fia foaki atu ia te ʻu fakaʻapaʻapa mo te ʻu mālō ki te potu ʻo te ʻu ʻaliki hau ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Mālō ia te matafitafi lelei pē ʻo te ʻu ʻafio pea mo takotou taupau ai pē ki totatou fenua pea mo te hahaʻi. Feiā pē ki te potu fakaʻaliki, mālō ia takotou kātaki pea mo te hoko ai pē ia te ʻu gāue ʻo totatou motu. ʻO feiā pē ki te potu politike, ʻo feiā pē ki te potu ʻo te lotu, ia te kātaki pē pea mo te ʻofa pē ʻo te ʻAliki. Tuku mai kiā tātou te loto faʻa kātaki ʻi te hoko ai pē ia te maʻuli feʻofaʻofani ʻo ʻona ʻu hahaʻi ʻaē ʻe tou tauhi ki ai. ʻE feala lā faipule ke ke fakamahino mai muʻa ia te nofo ʻa koe pea mo te palokia ʻo koe Hihifo ʻi Kaletonia nei, ia koe ʻaenī faipule ʻo feiā pē pea mo nātou ʻaenī ko tau kau ʻaliki? ʻUhiga pē mo te maʻuli ʻo ʻoku mo toku palokia, ʻe kei faʻufaʻu pē ia te nofo ʻo ʻoku. ʻO hagē pē ko te potu neʻe au kaku atu ai ki ʻUvea ʻi te fakanofo Mosiniolo, ʻe heʻeki toka lelei ia te nofo. ʻUhiga mo taku ʻu pule kolo, pē ko ʻenī kua mātou fakatokatoka, kua maʻu ia te kātoa ia te nofo ʻa te ʻu pule kolo pea mo te hahaʻi. Pea neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau puleʻaki faipule fakatahi pea mo tau kau ʻaliki ia te faigaʻi mai leva ke tahi ia tou palokia, logo lā neʻe mole feiā ʻi te ʻu ʻaho? ʻIo. ʻUhiga pea mo te fehuʻi kua ke fai mai Soana, ʻe feala ke au lau kua tahi, mai tona ʻuhiga ʻaē neʻe ko he laumālie neʻe faʻu e te nofo fakakauʻaliki ʻāfea, ʻa te kau mātuʻa takitaki neʻe natou fai ia te fakakaukau feiā pē fakatahi pea mo te fakalogo, ke faʻu lā ia te palokia ke tahi ʻi te Hihifo ʻa te ʻu faipule ʻāfea. Pea kua faifai ia te meditasio ia te fakaʻaluʻalu ʻo tomatou maʻuli faka Hihifo, pea kua ʻaluʻalu pē kua feala. Pea ko ʻenī kua kātoa ia te ʻu pule kolo, kua liliu pē ʻo tahi, tona ʻuhiga ʻaē kua tahi fono pē ia te kolo ʻi tana kolo, ʻo fakanofo pē te pule kolo e tahi. He neʻe ko te nofo, ko Vailala neʻe pule kolo e ono, fā ʻi tai, lua ʻi ʻuta. Pea kua liliu nei ko te pule kolo pē e tahi. Kua loto lelei pē ki ai, pea mole fai ki te hagē ko te nofo ʻi ʻUvea, ko ʻUvea foki ʻe ko Tufuone pea mo Vailala tai. Ko Numea nei ko te pule kolo pē e tahi. ʻO te kolo, mole toe fai ia ki te muli ki ʻUvea. Pea feiā pē pea mo Vaitupu, pule kolo pē tahi kua nofo. Feiā ki Alele ʻo feiā pē ki Malaʻe. Pea ʻe mahino faipule ko he koga ʻe fakafiafia kiā koe ia tau sio kua liliu tou palokia ʻi te temi ʻaenī ʻo tahi. Soana, ko he meʻa fakafiafia ʻaupito he ki te kaugā mālie ʻa te hahaʻi ia tanatou loto lā ke tahi, sītuʻa ki potu fuli fakamaveuveu ʻo te pasina ʻo te ʻanafi. Kua mātou fulihi mātou, kae faigaʻi mātou ia te nofo ʻi henī hagē pē ko he koga kua au fakahā atu ʻi muʻa atu ʻi taku ʻolo atu, kua loto ia te hahaʻi ʻi te fakalogo pea mo mātou nei ke tahi. Pea koia nei he laumālie kua mātou nofo fuli pē nei ʻi te temi nei ʻo tauhi ki te tahi. ʻE feala lā faipule ke ke fakahāhā mai pē ia nātou ʻaenī kua natou fua kavega ʻi te ʻu kavega ʻaenī ʻo te fakakolo mai Malaʻe ʻo kaku ki Vailala? Au kamata pē muʻa ʻi te kolo ʻaenī ko Vaitupu, ko te pule kolo nei ʻo Vaitupu ko Heu Soane Nofonofo. Ko ia nei kua nofo, ko te haʻu pē te hahaʻi ʻo toe fakanofo ia te matuʻa nā, neʻe ko ia neʻe ʻulu, neʻe Heu muʻa atu. Te fili pē e te kolo ke nofo pē ʻo hoko ai pē ia tana gāue. Pea ko te kolo ʻo Alele, ko te Maʻufehi ko Molisi Sauga. Ko ia ʻe ina taki nei ia te nofo ʻo Alele. Pea ko te potu ʻo Vailala, ko te higoa fakaʻaliki ʻo te pule kolo ʻo Vailala ko Fetuʻuʻaho. Pea ko Pipi Fihipalai, ko ia ʻe pule ʻi Vailala. Pea ko te potu leva ʻo Malaʻe, ko te matuʻa ʻaē ko Sosefo Aliano. Neʻe ko ia pē neʻe Tuʻitoafa ʻi muʻa atu, pea ko te fili pē ʻe te kolo ke na hoko atu ia tana gāue. Ko ʻena lā ia te ʻu pule kolo ʻo te nofo nei ʻaʻaku ʻi te temi nei. Pea ʻi te nofo ʻaenī ia koutou faipule, ʻe feafeaʻi te faʻahiga filifili ia koutou ʻo he tahi ke faipule, hagē lā ko te potu ʻaenī ʻo koe, pe ko he tahi ia nātou ʻaenī ko te ʻu ʻaliki pule kolo? Ko te nofo ia mātou ʻi Numea nei, ʻe ʻi ai tana faʻahiga fai ʻo te fakanofo ʻo te pule kolo, ko te faipule. ʻI te muliʻi pē hagē ki te fakaʻuvea ʻaē tuhuʻi, pea te tahi faʻahiga fai, ko te vote, ko motou muliʻi leva ia te temi mo te nofo ʻa mātou ʻi Numea nei. Pea ko te fakanofo lā ia ʻaenī ʻo te ʻu pule kolo, neʻe voteʻi. ʻO feiā pē ki te nofo ʻoʻoku, neʻe voteʻi. Ke fakafīmālie pē ki te taki tokotahi tana fili ia te kilisitiano ʻe fia fai ki ai. Pea ʻi te taʻu kātoa, faipule, ʻe ʻi ai nai he ʻaho pe ko he māhina ʻe ke fakatahi ai ia koe pea mo tau kau ʻaliki ʻo fono, pe ko nātou ʻaenī ko te hahaʻi fakalogo ʻo tou palokia ʻi Kaletonia nei? Io, ko te nofo ʻaʻaku, ko ʻenī hagē pē ko te potu neʻe au ui atu ananai, ʻe kei au faʻufaʻu pē. Pea ko au ʻi te fakakau ʻaliki, ka hoko mai pē he koga maʻuhiga, pea ko he ʻu fakakaukau faʻufaʻu ʻa mātou te motou nofo fakahinu ʻi henī pea ʻo pau ʻi te ʻu kau ʻaliki ʻo motou fono ki te ʻu puani ʻaia. Kae ʻi te fakapalokia ʻe fai anai ta motou fono fakatahi, heʻeki tuhuʻi he ʻaho, pe fai māhina, pe fai ʻaho, ʻe kei fakalogo pē ki ta motou fono ʻaia. Pe loto lelei pē ki siʻi hahaʻi, he faigataʻa ia, ia mātou, ʻi te pau ia te hahaʻi, ka neʻe hagē foki ko ʻUvea, nofo fakatahi ʻi te kolo, ʻi te palokia. Ko mātou foki ʻe nofo tahi kotuga ia ʻi tai, pea nofo tahi kotuga ia ʻi te vao. Koia ʻe faigataʻa, pea mo te nofo ʻa mātou ʻi Numea nei, mafola foki mātou ʻi te ʻu kolo Numea nei. Koia ʻe fakaʻi pē kapau ko fai māhina ʻi te māhina, pe ko te tilimesi, ʻe fakalogo pē. Pea ʻe feafeaʻi lā, faipule, mokā hagē lā ia he fāmili ʻe hoko ai ia he ʻu koga ʻaē hagē lā ko te fai ʻohoana, pe ko he fai komunio, ʻe kotou fai anai ia he kava fakafenua, mokā ʻe nofo ai he tahi ʻa koutou ʻaenī? ʻI te temi ʻaenī kua tahitahiga foki te fai ʻo te kava, kua liliu pē ia ko sopani pē ia. Au, talu mai taku nofo, heʻeki au sio nei au ʻe fai he kava fakafenua. Ko te ʻu foʻi sopani pē ʻe fai ke fakahoko, kae fakalogo pē ki te fāmili, ka ʻe na fakaafe he pule kolo, pē ʻa te pule kolo pē tana kaku ki ai ʻo fakamanu ia te huʻakava ʻaia, ʻo feiā pē ki te potu ʻoʻoku. ʻI te nofo lā ʻaenī, faipule, ʻe mahino pē kiā koe ia te nofo ʻaenī ʻo tātou ʻi ʻUvea, te puleʻaga hau, ʻe mole kei tahi, kua puleʻaga hau lua. ʻE feafeaʻi ia te nofo ʻaenī ʻa koutou ʻi Kaletonia nei, ʻe kotou taʻofi ki he puleʻaga hau ʻe tahi, pe ʻe kotou toʻo fakatatau pē ia te ʻu puleʻaga hau ʻaē ʻe lua? Mālō ia Soana. Ko te potu ʻaia, ʻe kei motou nofo pē nei ʻaki te laumālie ʻa te faʻu ʻaki tamatou liliu ʻaenī ʻo tahi. ʻE motou puke, ʻe ko ʻenī mātou ʻe motou tahi. ʻE mahino kiā tātou fuli ko te nofo Numea, ʻe ʻi ai te faʻahi ʻa Sagato Soane, ʻe ʻi ai te faʻahi ʻa Vailala. Pea ʻi te fakatahi ʻa mātou kua lava kua motou tahi, pea ko te potu ʻo ʻUvea, ʻe motou toʻo fakatatau ia potu ʻe lua mai Sagato Soane ki Vailala. Ko ʻenī, faipule, kua tātā ʻosi pē ʻi te ʻaluʻaga pea mo te palapalalau ʻa tāua, ʻe au tuku atu leva ʻi te lakaga ʻaenī ke ke tuku mai pē hina lea tuku moʻo fakaʻosi ki ai ʻi te ʻaluʻaga pea mo te tā palalau ki te hoko atu ʻo tau tauhi ki tau kau ʻaliki pea mo tau hahaʻi ʻi tou palokia ʻi Kaletonia nei, kae tāfito pē ki tona hoko atu. Ko te fakaʻamu ʻi te nofo ʻa mātou Niu Kaletonia ke motou tauhi ai pē ia te fakakaukau ʻaenī, ʻaē neʻe fai ʻaki ia te fakatahi ia te palokia. Ke motou tōkakaga ki tuʻu maʻu ʻi te maʻuli feʻofaʻofani, ʻo te maʻuli fetokoniʻaki, aga māhani ʻaia ʻa te ʻUvea mo Futuna. ʻE ʻofa, koia ʻe au te fakaʻamu ke hoko ai pē ia te tauhi ʻa mātou ki te ʻu puleʻaga ʻaenā mai ʻUvea, ʻi te ʻofa ai pē, pea mo te tauhi ai pē ki te hahaʻi ʻe maʻuli ʻi Numea nei, ke mo tonu ai pē ia tamatou gāue, mo te ʻu fakatuʻutuʻu ki te ʻapogipogi, pea mo te hoko atu ʻo te nofo ʻa mātou fakafenua ʻi te ʻaenī fenua. ʻE au fakamālō lahi atu, faipule, ki te ʻaluʻaga ʻo tou ʻofa pea mo tau tali lelei foki ia te ʻu koga fuli ʻaenī neʻe au fia ʻiloʻilo atu ki ai. ʻE kua mahino atu lā, kāiga, ia te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te potu ʻaenī ʻo Faipule Taʻofifenua fakatahi pea mo tana kau ʻaliki ʻi te palokia ʻo Hihifo ʻi Kaletonia nei. ʻI te higoa Faipule Taʻofifenua, ʻi te higoa ʻo Heu, ʻi te higoa Maufehi, ʻi te higoa Fetuʻuʻaho, ʻi te higoa Tuʻitoafa, ʻe matou fakamālō lahi atu ki te ʻaluʻaga pea mo takotou muliʻi mai ia te ʻu koga fuli neʻe au fia ʻiloʻilo ki ai ki te potu ʻaenī ʻo Faipule Taʻofifenua ki tona tou maʻuli fakafenua ʻi te fenua matāpule ʻaenī ko Kaletonia.